Tolışi Jimon ictimai qrup heste. Yəni tolışon əy cəmdən ictimai qrupədə. Qıləyən Aləm TV heste, YouTube kanalı. Və çəvon dastəki Tolışi Şəkə balon şeir musabiğə, virtual musabiğə, yəni YouTube üzərindən musabiğə. Musabiğə se kateqoriyadə be. İminə kateqoriya tobə 5 yaşi əğlon, dıminə tobə 12 yaşi əğlon, seminə kateqoriya tobə 17 yaşi əğlon iştirak kardəm. Musabiğə 3 manq, ım manqi dekabri 1-də musabiğə səkkörnə sədo doy dəmande. 15-də isə ğərar beşe ki, kiyon SMS domiyə, iki dənə SMS çıkıştırdı. Ğalib muəyyən bən, çəmə di əğlonədə şagirdon çımı zıne ku ən çokə şeiron votə kəson bən. Ancəx şımə passivəti, əvonış, ə ən yolə vırə qəte, maniçiyətiş bə. Yəni o, yox ki, şımə bilin, yəni 5 dənə SMS ki bığandən, mı xahişmon karde, yəni xıştən çiz ya səlom kərə bıdə, Mahiri səlom kərə bıdə, bəvonım Şimiş xavani, şimiş ha, xavani. Ha, ha. Demək, ım cəvonon, yəni cəvonon kardə. Orada SMS ola bilməmiş, like kardə. Ha. Buna, yəni həmən, bir də bir ədalətli olur. Yəni kisə moya bıdə, yəni like bıdə, bunu ıştən diyə, bir like bıdə, yəni ədalətli olur. Şukur bə Xıdo. Isə orəxo, çəmə əğlonədə tobə 5 yaşi çominci vırə qətə kəs Mir Məhəmməd Əhədov Mahir oğlu. Yəni ən yolə vırə əy qətışe. Iyən 108 qılə əğıli iştirakış vardə, bu qədər rəqəm ni. Bu obşi baxış. Əğıli nə qədər çiki var. Ha, bu mə, bə baxan, təqdim kardə. Ha. Gəlin, oradan da, yəni, keç. Gəlin, gəlin. Ha, mənim tənqidlərimi bunlara da çatdırasınız. Bunların sağlam gəlməyinə. Çox güman, mən istəyərdim ki, aktiv olaydılar. Bu uşaqlar doğrudan da yuxarı və fənə qorun layiqdir. Ancaq bunun dəstək, ictimai dəstək zəifdir. Ha, demək, ümumi baxış da YouTube-da tobə 600 çan həzo, tobə nimə milyon, yəni, odəm. Amma ən odəmış əhatə kardə. İndi tırkon diyə kardə, urusonən diyə kardə. O yəğın ıştənən beynəlxalq musabiğəle. Ancaq o jiyə tolışon bən, Avropada jiyə tolışon əğlon, Rusiyada jiyə tolışon əğlon. Hətta səhv kardənimsə, qıləyən İronədə əğıli ıştə şeir voğandə. Isə şukur bə Xıdo, 108 kəs kamera qarni, ım iminci kərə təcrübəsidir. Bun nəzərdəşon qətən, bəlkə ki, tobə i qıləyən yolə musabiğə. Yəni bu qədər. Amma məsələ ki, aktivlik lazımdır. Əsas aktivliyyəti bu da, onun bəy paymaq müsabiqədir. Və həmə kəsi, əvvəl zaman xeyli o da başladı, zəncir var, olmaz. Isə bu yıl çəmə tədbirdə iştirak kardə həmə kəsdən oldu. Çəmə məholi, Tolışi məholi, Sibirşə şəkili vəli şair mamın. Yəni ısə tolışi o qədər nınıvıştəri, tırkiyədə nıvıştəri. Ancaq iminci nıvıştə kəsonədə qıləyən Ömər var. Çəyo Rza müəllim, yəni şımə vey çok zındon. Yəni hətta kitobışən beşən. Yəni həmişə məclisonədən tolışi şeir işlədim. Çəmə, yəni, həm Xıdo ku doə çəmə neməte, əmə hüquqe ki, Xıdo əmə bə zıvonon paybaxş kardə ki, əmə yəndı bıznəmon. Bu da millətlərə ayırdım ki, siz bir-birinizə, dillərə ayırdım ki, siz bir-birinizi anlamağa çalışasınız. Həmən çəmə konstitusiyanın bir zad da, konstitusiya 44-minci maddə, 45-minci maddə, hər bir vətəndaşın öz ana dilində danışmağa, təhsil almağa hüququ var. Məsələn, müəyyən bürokratik əngəlliyin hıçi, yəni həmən məmuri özbaşına, yəni ıştənbəsətiye, əvon hətta bımi mane be pidəşone, bımi ne, ümumiyyətlə, bə tolışi qarşı qılış, onun ıştən, ay, separatçı. Tolışi də votdəş, bizim torpağa da bir bax da. Ama burada da bir zavod deyil, bizdə də, ay, separatçılar yenə başladı, falan. Yəni nomşon noə əmə. Əslində isə əmə hiç pidəni, jimonmon pidə. Iştə zıvonımon pidə, çəmə mənəvi tələbate ki, har kəs ıştə inə zıvon. Çoko bəbe ki, məsələn, inson bıvoto ki, çımı inə zıvon bıvoto ki, məsələn, tırkiye. Yəni əmə Azərbaycan dili bəvotim. Məsələn, qədə-qədə ımi tırki zıvon. Naku əmə tolışi bəvotim, tırki zıvon. Problem ni. Çoko bəbe ki, odəm, mı iminci kərə, mı qılə dıroz nıbu yəni, bıbaxşən, tobə 6 yaşımə tolışim zınəni. Çəmə moə, şımə zındon, şəhərə kinə be. Əmən tolışi, yəvlije, əndə əyən zınəşni. Şəhərə kinə be. Rus dili müəllimi be, bağça ruscə, şəhər, texnik ruscə. Və 6 yaşda əmə bə məktəb şedə tolışi zındəni, hə, məktəb bə. Bəvədə mı dərəsim ki, ana dili dərsi. Ana dil. Başda, sən bənə vurəm ki, hərə kəşon ho, ho, taxtə kəşon ho, ho, jo şeir olsun. Yəni Siyaku 1-minci soy orta məktəbdəşon dua, sonuncu sinfi dəvardə. Qədə-qədə, qədə-qədə dərəsim ki, tolışi zıvon çəmə zıvon, çəmə moə zıvone. Axı, ata, orada ana dili yazır. Mənim anam talışdırsa, ana dili bu başqa dildir. Yəni jıqo-jıqo bəçəmə ağl nışte ki, odəm ıştə moə çoko vənqə yerə bəno, bəşe bə co qlə ana bərdə ki, mənim ana dilim. Yəni həm təbliğat bardənim, har kəsi hüquqış heste ki, konstitusiyadə məse, beynəlxalq təşkilaton jıqo nıvıştə ki, hər kəs öz millətini təyin etmək haqqı var. Yəni bəznem vote mı ingilisim, heç kəs bəmı vote, yəni ki, tı çiçi bəştə ingilis. Heç bə ingiliscə zındənim. Ancaq har kəsi, yəni, mənəvi həxışe ki, ıştə dədə-nənə, yəni ıştə rişə sə yox, rişə sə. Zıvoni məktəbdə dərs beş icazə don, zə çı cür don, yəni co bırax. Ancaq hukuməti icazə doə ki, to 4-minci sinfi, sıftə 2 saat be, ısə 1 saat dərs dəvard. Yəni ım hukuməti ğərar şud. İndi bəzi məmuron ımi bə hukuməti əleyh kopardı. Bə hukuməti nom ləkə bekardı. Nəysə, ım dırozə söhbəte, məsələn, şımə bə siyasət cəlb karde pidəni, ım mədəni tədbire, kütləvi mədəni, kütləvi tədbire. Ha. Öylə. Həmən tədbir nə var? Rza müəllim var. Ədalət Əkbərov. Əkbərli, nəysə. Əkbərov. Sağ olun, Əkbərov.